Arami. Ya karo wiano. Meni. Nuria karo what? Arizona. This is Arizona. Hey. Is that Micronesia? Ifa om last name? Island Marshallese. Ifa om, huh? Coach? Ifa om last name? Last name? Warrior. Chipalal. Ifa na? Timberland. Tuche Chipalal. Tuche Chipalal. Ita le merkari. Ero ku tata. Tupure turutik. What the fuck? Iwe aves, aves. Kero titi sapa. Titi sapa. Asa wa siefan. Ewa? Mora ta sari rari. Coach, we masanga, fichikeni ko. Huh? Fichikeni coach. Ito coach. Coach, we have game kanan. Meru keo game ai lusuni. Ite wa ese pwisin pwe na kewe game ra pon sori utu. Ena iere, ena pera pon. Esor etor. Ewe ikanan? Huh? Mina ni sample. Huh? Huh? Nge nesor? Nge sa ngeni wene, ngeni netin, ngeni netan. Nge aropa. Ladies and gentlemen. Your name, please? Why you please? Yeah, really, really. Ete sani takiri nge esor wach. Your name, please? Hey, what's your pops? No, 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 no. Jigeri, jigeri, coach, where is, neti peta, alo, nane wa kiri. Irari. Pata pari na. Ara, iya. Try not. Yeah. Jigeri, try not. I'll be doing that now. Thank you very much. Yes, you go. Wi ekis men neketo. Iei iki iotek nge iei ua rongorong. Bate ka piwa si iotek ni kai tiro pincho ga ro. Ia pun era kota. Rakkota chok kemeni me non an we iotek. Ifa. Fuck you.